Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir ici même, Bassin Labou, dans l'émission Parole d'artiste, l'émission où on reçoit des artistes de la Réunion, de l'océan Indien, toutes les semaines. Toutes les semaines, que les années que Dieu nous donne, hein, c'est comme ça qu'on dit. On a l'émission Parole d'artiste, on a des artistes qui vont et viennent ici à Bassin Labou. Aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir des artistes qui nous viennent quand même assez loin, parce que, enfin, ça dépend. Quand on dit loin, ça dépend où on se trouve, hein. Nous, on est dans l'Est et eux, ils viennent au Sud. Le Sud sauvage, comme on a l'habitude de dire. Lui s'appelle Kevin. Comment il est, Kevin ? Lé la mèm. Ouais, la même. Ça va, Kevin, Kevin, pas Costner, hein, Kevin tout court, hein. Kevin Lebon. Kevin Lebon, voilà, Kevin, hein. Lebon, voilà. Bon, i kri amoin sou mon non de fami osi. Donk, mintnan, mon non de sèn, sé Kevin Lebon. Kevin Lebon, Kevin Lebon, hein, pas Kevin le... Non, non, non. Kevin Lebon. Kevin Lebon. Lebon, mais pas le mauvais, Lebon. C'est pas le bon pour faire vente, hein. C'est mon nom de famille, tout simplement. Le nom de famille. Alors, Kevin, ou pa ni tousèl, parske ou la sort dan le Sud sauvage, laba, ou la ni avèk dalon, i apèl Ti Kaf, hein. Koman i lé, Ti Kaf ? C'est ça. Alors, bonjour, ben, écoute, ben, moin lé bien, moin lé la, dousman, trankil, o kontrèr, moin lé trè kontan de vni voir zot isi. Ouais, ouais. Et c'est grâce à Kevin ki la invit amoin dan son émission. Ouais, ouais. Et ben, merci Kevin d'avoir, ben, écoute, merci à vous, invit amoin. Nou va parl in ti pé de Ti Kaf, nou va parl in ti pé de Kevin, nou va parl in ti pé des chansons ke ou la fé, Ti Kaf, des chansons que Kevin la fé, et puis nou va parl in ti pé aussi de la musique en général avec zot deux, parce que zot deux aussi, c'est deux dalons, hein, ils font la musique ensemble. Nou fé la mizik kan nou trouv anou, mé apré, nou, an studio, ben, shakinn i travay in pé son koté. Moin, mi travay avèk Sanji. É li, ben, avèk ki ou travay ? Ah, Matrix, voilà, avèk Matrix. Matrix. Alors, nou va vni in ti pé avèk ou, Ti Kaf, si ou vé bien, dans cette première partie de l'émission, parce que sou le t-shirt, la, fé in ti kou lestoma, la, mont in ti kou lestoma, voilà, voilà. Hein, sé konmsa ki fé lestoma. Lé marké Ti Kaf, mon frèr. Mé sak i apèl Ti Kaf, é koman i mark dési Ti Kaf, mon frèr, sé ki out frèr ? Ben, mon frèr, sé mon frèr zimo, donk, voilà, moin la fé in omaz asoir osi pou li, parske i fé déza 1 an, 4 moi li lé désédé. Donk, moin la fé in ti omaz, moin la fé in shanson pou li. Ouais. É sé pou sa, zordi, ben, mi di konmsa, ben, ékout, ben, kom, dèrnié foi, moin, dan mon ti sal de mizik, nou lavé diskité in pé pou fé in ti séga ansanm. Mé li lavé le tan d'alé, le pov. Bon, ben, moin la tien bo son parol. Ben, mi di, kom mi fé in omaz pou li, ben, moin lé trè kontan, moin fièr de moin. Ben, port mon frèr zimo, sé mon zimo, hein. Ouais, ouais, ouais. Port ali avèk moin, ben, li di, ékout, ben, fé in séga pou li. Ouais, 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 dakor, dakor, dakor. Voilà. Voilà. Talèr, nou va alé shant ali, séga-la, isi mèm, nou va pous la tab talèr, nou va artrouv. Mé sinon, ou mèm, dan la mizik, la, alor, Ti Kaf, hein, dopi konbien d'tan ou lé dedan ? Na lontan, oubien sinon i vien arivé konmsa ? Ah non, dan la mizik, i fé dopi, alor, ben, dopi, alé, di... Parske ou lé gitaris osi, ou na in gitar la, a l'arièr, la, hein, oui, voilà, Richard, hein, na in gitar a l'arièr isi. Le gitar lé réglé a gosh, hein, donk, i vé dir ou lé plito goshé, hein, voilà. Donk, i vé dir ou lé mizisien, ou lé shantèr dopi lontan. Ben, i fé lontan, épi kan moin la komansé la mizik, moin lavé 10 an. Ah ouais. Voilà, moin lavé 10 an, si mi pé an parlé, mi di, hein, parske par rapor a lé pa késtion, mi rakont vit fé. É lé vréman, mi zoué, ben, in ti pé avèk, ben, Daniel Voiro, avèk Ti Moris, mi di in ti bonzour, avèk Arsène Cartaille, avèk défin Dédé Payet, é, mé avèk dé mésyé. Donk, mi romèrsi azot. Si zordi, sé zot la mont amoin la mizik, la mont amoin maloya. Ah, hein. É mi romèrsi azot. Alor, ou lé plis in shantèr séga ou in shantèr maloya ? Maloya, plito maloya. Plito maloya, hein, voilà, voilà, hein. Mé koman sa i fé ke si ou lété in shantèr maloya, ou la aprann zoué gitar ? Mé ékout, moin té vé ékout mizik konmsa avan, mi sava la. Mi sa éséy aprann in ti pé sak mi èm, é sak mi gingn fé. Ben, donk, moin la pri in gitar, sé mon bann zanfan la ashté in gitar pou moin, i fé 2 an de sa. Ben, moin la pri bann not par moin mèm, mi di, ékout, moin la ékraz in ti morso, é moin la gingn fé pou mon frèr, sé tou, voilà. É lé pli fasil pou ou, kan ou zoué de la gitar, d'ékrir dé shanson ? Ben, ékout, oui, pou moin, lé pli fasil, voilà. Mé moin, mon bann shanson, mi fé moin mèm, hein. Ouais, ouais. Mi fé mon tèks moin mèm, mi éséy patozé moin mèm, mi éséy gardé. Lé vré mi gingn pa lir dési internet, mi gingn pa fé rien. Mé par moman, mi trouv dé troi ti kamarad pou donn amoin in ti kou d'min, mi éséy an sort amoin kom mi pé. Parske i paré k'ou na dé klip, ou, hein. Oui, mé le klip la zamé ariv avèk nou. Poukoi ? Parske ou gingn pa itiliz internet pou anvoy le klip. Anfin, mi répèt sak Kevin la di amoin talèr, hein. Mé lé bon, la gingn kamarad kom Kevin, ali, l'internet, é li la, sé son kamarad, sa, internet, hein. Internet pou ou lé pa nèt, mé pou li la, hein, internet lé nèt, hein. Hein, voilà, in ti koukou a Johnny Laporte ki la ékri in zour, internet lé pa nèt. Voilà. É dan le filé, li may in ti pé parske le nèt, sé osi in filé, hein, normalman, hein. Oui. Alor, mi rovien in ti kou sur ton Ti Kaf. Ti Kaf, Ti Kaf. Hein, ou apèl Ti Kaf, alor. Dakor, pou dé morso la, hein, konbien ou néna konmsa ? Ben, an morso, moin néna déza in album, i apèl Tansion dofé. Donk, li lé déza sorti, néna 15 an par la, li lé la, li lé si la rout, hein, le ti baba, li lé la. Apré, moin la fé in séga, i apèl osi Lès kozé. É la, moin la fé in séga i apèl Ti Kaf mon frèr, sé pou mon frèr li lé mor la. Ouais, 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 ouais. É voilà, donk, mé moin lé fièr de moin parske par rapor, mèm mi gingn pa tro avans amoin dan lintèrnèt, mé mi gingn domoun i donn amoin la min. Mé moin, sak mi vé zis rézon, sé gras bann domoun konm ou zordi, konm zot. É bin, mi vien oir zot, pa pou di, mi vien pou gingn souplé, moin la, mi di, mi koné, zot va donn amoin la fors, sé sa mi vé. Ouais, ouais. Mi vé la fors. Ouais, ouais, Ouais. Alor, Kevin, konm nou lé sir Ti Kaf, nou la, hein, dan sèt promièr parti de lémision, koman ou la rankont Ti Kaf, ou ? Bin, Ti Kaf, i fé, i klèr mon mémoir, mé mi kroi i fé 2 an, 2 an ou 3 an, 2 an. 2 an nou koné anou. É bin, an fin de kont, li lavé komansé par amenn amoin, bin, pou fé lé zintèrviou radio. É sé la ke nou la komansé, bin, a parl mizik. Donk voilà, é a partir de se moman la, nou voi pa nou souvan, si ou vé, mé an fin de kont, bin, nou rès touzour an kontak. Kan i fo, nou na in événman mizikal konm zordi, bin, li lé touzour la pou donn amoin la min. Donk moin, mi ézitra pa. Moin, mi savé pa ke son bann klip, li té pé pa dépoz dan télé. Ouais. Donk, kan ma su sa, mi di, bon. Mé mèm si li gingn pa itiliz intèrnèt, li noré pu fé kanmèm in ti déplasman, fé in ti tour shé nou, o biro la, pou ni dépozé, hein, konm ninport ki fé. La, moin la trouv. Mintnan, ou koné koman i fé. Voilà, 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 hein. Donk, é Ti Kaf, hein, kan ou la koni ali konmsa, é zot dé devni kamarad konmsa. Bin oui, konmsa, nou té, mi kroi, su Tanpon mèm. Té su in ti kabar, dan in ti kabar maloya, é dopi sa, bin, le son la akordé, bin, nou la kozé nout délir, de tou é de rien, tou, ouais, finalman, é apré, bin, le feeling la vni konmsa. Dakor, alor, ok, alor. An tou ka, le feeling té la osi, li lé la se soir, parske talèr nou la fé dé ti répétision ant nou la, avèk in morso, in omaz a out frèr, hein, ki lé parti, out frèr zimo, hein, ouais, ki lé parti. Oui, oui. Zis, hein, pétèt ke ou la di ke lokazion lé pa la pou an parlé, hein, mé konmsa, mé kanmèm pou ke lé zan i rogard anou, i pui konprann in ti pé out témoignaz, konmsa, on pé dir sa, hein. Sétadir ke kan ou na in frèr zimo, sétadir ke le frèr, li lé toultan avèk ou, li lé vréman, a la limit, sé out frèr zimo, lé plis k'in frèr normal, hein. Bien sir, bien sir. Hein, kan li sava konmsa, lé pa in ti pé in parti de ou mèm ki sava ? Bin, sé la vérité, sé ziska li lé parti, mi vé dir azot, bin, sé mon moitié lé parti. Sé pou sa, dan la shanson, moin la di, oté mon moitié, toué la kit amoin, sa i fé mal amoin. Ah oui, i fé mal. Mé mi di azot ke zordi, mi la di, mi la répèt, moin la fine pèrd frèr, sèr, mé frèr zimo, lé difisil pou dir azot koman ou pé viv ali, mé lé difisil de viv. Ouais. Mé li donn amoin la fors. Dakor. Li donn amoin la fors parske mi pans ali tou lé zour, li dan mon tèt. É li èd amoin, li èd amoin dan in ta de zafèr. Ouais, ouais. É moin pa ont de dir azot, bin, moin, sé moin la trouv ali mor, hein, moin la trouv ali mor, té dékonpozé. É moin la reparti oir doktèr, parske moin té oblizé oir in psikiat, tousa, bin, té pou pèrd in pé le nord. Ouais, ouais. Tantan le voir osi, domoun té di amoin, dan son dernié voi, té di amoin, i zèt amoin pou lantre-dé, tousa. Moin la ni in ti pé pa bien dan mon tèt, par rapor pétèt ke moin, kan moin la ariv dési li, i fé mal amoin ankor, kan mi koz ankor zordi, mé sé la vi, la vi lé konmsa. Ouais, ouais, bien sir, bien sir. Mé moin la fine fé mon dèy, donk sé pou sa mi di, bin, moin la gingn kozé zordi. Voilà, moin la gingn kozé, mé moin lé fièr de moin, moin la gingn fé son shanson, sa lé inportan. Ouais, ouais. É zordi mi di, té, sé pi la pèn anou, kréol, alon arèt zalou anou, arèt anou fé kroir ke nou yèm anou, nou détrui anou. Arèt èk sa, parske kan nou va mor, nou portera zamé rien avèk nou. Sé pou sa, moin, in langaz, moin la touzour di, atann pa Ti Kaf, i sava domin, fé in gran vazar si son tèt. Si na pou fé, alon fé zordi. Mé moin sra bienveni, sé sak i vé invit amoin pou ni shant pou zot, pou zoué èk zot. Moin sra touzour le promié veni. É sé sa mi vé fé konprann bann mèm gro télévizion, bann gro vazar. Atann pa ke domin, moin la fine antèr, moin la fine alé, moin lé dan sien li, fine instalé, i fé amoin in gro vazar, i sèrv a rien. Ouais, ouais. Fé amoin étan vivan. É moin sra apré ni fé la fèt. Bien sir, bien sir. Voilà. É la, ou va fé in ti pé la fèt pou nou a out fason, sétadir ke nou va pous in ti kou la tab isi. Kevin va rozoinn anou atèr la. Hein, moin, ma pran la gitar bas, na Christian Malo, k'on apèl isi, ki va pran la gitar ritmik. Oui. É nou na in dalon anou osi ki lé la, Malboro. Hein ? Oui, oui. Malboro va fé la pèrkision pou nou. I fo savoir ke mi koné pa le morso, hein. Sé vréman in inprovizasion. Ou va fé le kèr dési, mé bon, mi pans talèr, zot la aranz zot in ti kou, zot antrèn in ti pé. Voilà, sé sa. Talèr, kan nou va fé in ti pé de répétision, nou sava tout suit, lé bon ? Nou sava tout suit, lé bon. Hein ? Apré, nou rovien apré, lé bon ? Dakor. Alé, lé parti, nou rovien dan in ti linstan. Sé parti. Ok. Ékout, bin voilà, bin mèrsi da Kanal Austral ke, bin, la invit amoin isi. Mèrsi tout le moun, mèrsi lékip. Parske mi gingn arèt pa di tout demoun, non, le non tout demoun. Ou mèm i gard pa le non, mi di sinpleman mèrsi Kanal Austral. Zot va konprann sé ki. É mèrsi, sèt shanson zordi mi fé pou mon ti frèr zimo. Li lé désédé, donk sé Ti Kaf mon frèr. Avan de komansé, zot i vé alé si YouTube, zot i tap Ti Kaf mon frèr, é zot va trouv la shanson lé fé pou mon frèr zimo. É avan de komansé osi, bin, ékout, bin, osi, mi fé in omaz osi a Françoise. É, bin, sa fé parti de la shanson, mi anvoy pou èl osi. Sera dans le fond du cœur. É sirtou, bin, sinsèrman, bin, repoz an pé. Mèrsi. Anou sava. Anou sava. Té in vandredi. In vandredi. Ou la pas la kaz le frèr. Ou la pas la kaz le frèr. Ke nou dé ou la kozé. Desi in projé. Té in vandredi. In vandredi. Ou la pas la kaz le frèr. Ou la pas la kaz le frèr. Ke nou dé ou la kozé. Desi in projé. Oté mon moitié. Oté mon moitié. Toué la kit amoin. Toué la kit amoin. Oh, sa i fé mal amoin. Oui, ti mank amoin. Ah, ah, ah. Oté mon moitié. Oté mon moitié. Toué la kit amoin. Toué la kit amoin. Oh, sa i fé mal amoin. Oui, ti mank amoin. Ah, ah, ah. De le douz janvié. Le douz janvié. Nou la fé in ti kaba ansanm. Nou la fé in ti kaba ansanm. Ou lété toujour vivan. Nou la pas in bo moman. Tousa lété gadian. De le douz janvié. Le douz janvié. Nou la fé in ti kaba ansanm. Nou la fé in ti kaba ansanm. Ou lété toujour vivan. Nou la pas in bo moman. Tousa lété gadian. Oté mon moitié. Oté mon moitié. Toué la kit amoin. Toué la kit amoin. Oh, sa i fé mal amoin. Oui, ti mank amoin. Ah, ah, ah. Oté mon moitié. Oté mon moitié. Toué la kit amoin. Toué la kit amoin. Oh, sa i fé mal amoin. Oui, ti mank amoin. Ah, ah, ah. Donn li, baba. De le douz janvié. Le douz janvié. Nou la fé in ti kaba ansanm. Nou la fé in ti kaba ansanm. Ou lété toujour vivan. Nou la pas in bo moman. Tousa lété gadian. Donn li, baba. Alon, Ti Kaf. De le douz janvié. Le douz janvié. Nou la fé in ti kaba ansanm. Nou la fé in ti kaba ansanm. Ou lété toujour vivan. Nou la pas in bo moman. Tousa lété gadian. Oté mon moitié. Oté mon moitié. Toué la kit amoin. Toué la kit amoin. Oh, sa i fé mal amoin. Oui, ti mank amoin. Ah, ah, ah. Oté mon moitié. Oté mon moitié. Toué la kit amoin. Toué la kit amoin. Oh, sa i fé mal amoin. Oui, ti mank amoin. Ah, ah, ah. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. Mèrsi pou tout é mèrsi Kanal Austral. Mèrsi, mèrsi. Alé, mèrsi bien. Ében, nou rovoila isi apré se morso, in omaz a Ti Kaf, mon frèr, in. Voila, voila. In morso k'ou la pri konbien d'tan apépré pou ékrir sa ? Bin, moin la ékri ali dési, bin, alé, an gro, ma mèt in... Konbien d'tan ? In 15 zour, 15 zour. Kan li lé désédé, konbien d'tan apré ou la désidé d'ékrir sèt shanson ? Ében, le 15 zour ansuit. 15 zour apré. 15 zour ansuit. Oué, oué. Piske nou la fine kozé la dsi, li la fini oir amoin dan mon ti sal mizik, nou la kozé, parske li la vi amoin té pou shant le shanson, bin, mi pèrmèt amoin de shant le shanson. Moin mèm Ti Kaf Troi Mar, mi abit dan kartié la, domoun koz si mon do té, lès azot kozé, vien fé sak moin mi fé, si le zour zot va gingn fé, si zot va gingn fé, nora pi la di la fé. Mé kan li la antann amoin shant sa osi, li la dans èk moin, li di, mon frèr, bin, mi vé fé in afèr èk ou. Oué, oué. Bin, moin la di ali, ékout, mi sa ékri in afèr, nou va fé ansanm. Mé bon, komi di zot, bin, son lèr la arivé pou alé, li la parti. Bien sûr. Voila, voila, voila. Ti Kaf, sak ou lé la osi, sé pou parl d'in évènman osi, lévènman de Kevin osi, bien sûr, in, ki lé arivé la, oué, avèk la sorti d'in nouvo klip la, in nouvèl shanson. Sé sa. La, koman i apèl morso la ? Lès amoin. Lès amoin. Alor, talèr la ou té ékout amoin, ékout le fé laba, parske talèr la nou té kuiziné, nou, in. Ba, osi té kuiziné talèr laba, in, kari kamaron, rougay zandouyèt, in, poulé a la sinoiz, avèk Malboro lot koté laba, avèk Bernard, avèk Toto lot koté laba, avèk Patrick lot koté laba, avèk Christelle osi ki lé la, avèk Jasmine osi ki lé la, avèk nou, avèk madam osi lé la, in. Sé sa, sé sa. Koman i apèl ankor madam la ? Cindy. Cindy ki lé la, avèk out bopèr osi. Mon bopèr ki apèl Jean-Jacques. Jean-Jacques, moin mi apèl Ti Jacques, moin. Ti Jacques, non, mé tout le moun i kri ali Ti Jacques, donk. Ti Jacques, in, voila, in, san boukané dedan solman, in. Ti Jacques. Avèk tout se moun la, ou la di amoin konmsa, lès ali alé. Koman i di amoin konmsa, lès ali alé ? Lès amoin, lès amoin. Lès amoin. Lès amoin. Koman i di, sé koi i vé dir lès amoin ? Ou la di amoin, lès aou trankil. Non, mé an fin de kont, sété in ti blag. Oué. Listoir le morso la, an fin de kont, sé pa moin la véki. Oué. Sé in kamarad amoin. É in matin, nou té dan le bis d'éducation motrice. Oué. Parske moin té dan, na lontan, se moun la konpozé sa. É nou la konpozé sa dan le bis, justement, de l'éducation motrice. É bin la, lé vni le morso, bin, ma parti shé Sanji. Oué. Pou aranzé la mélodi, pou aranzé le tèks, tousala. Dakor. É sé konmsa la vni. Mé an fin de kont, le morso, i dat, na 3 an déza. Na 3 an, ou la ékri se morso la ? Oui, na 3 an, parske, an fin de kont, ma di stopé, parske ma rankont madam, é du kou, bin, navé dé priorité dèrièr. Donk, du kou, ma lès ali de koté. Mé apré, mi voulé fé shant ali kan mavé fini de fé tout sak mavé pou fé. Mé madam i shant osi. Donk, du kou, la di amoin konmsa, té, shéri, alon fé in ti duo ansanm. Oué. Donk, du kou, ma lès le morso la de koté ankor. É zot la fé in duo avèk in klip ki lé pasé shé nou osi, ki s'apèl koman, se klip la ankor ? Main dans la main. Main dans la main, in, voila. Sa, sété la priorité, in ? Sété la priorité. Voila. Bin, déza, pou lans kèlkin, parske moin, mi trouv ke sé moin la lans aèl. É pou moin, le fé ke sé moin ki lans in artis, zamé moin noré pansé sa. Donk, pou moin, lé formidab. É du kou, zordi, sété lèr de fé sortir Lès amoin. Voila, voila. É sa lé sorti, le klip lé sorti na in kinzèn de zour de sela, mi kroi. Ah, mèm pa, na 3 zour, oué, Jean-Claude. Troi, kat zour. Mé la, donk, kan lémisyon i pas, na in kinzèn de zour, la fine pasé la. Troi, oui. Voila, 15 zour. Oué, oué, oué. Bin, la télé, sé la de fé kroir, in. Oui. Donk, nou la anrozistré in ti pé avan, kan i pas la, bin, na in semèn ke nou la anrozistré, in. Na in semèn. Donk, i vé dir ke la pa lontan, in. Na pa lontan, oué. La pa lontan, in, sa pa parl an 3 zour, 4 zour, mèm, ou 10 zour. Voila, na pa lontan se morso la lé sorti. Na pa lontan, mé lé tou fré. In morso ki lété konpozé o nivo de la mizik avèk Sanji. Sanji. É o nivo du klip ? O nivo du klip, Fano Design, touzour. Oué, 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 dakor. Sé mon gran dalon kaméraman, sa. Ah, Fano, Fano Design. Mi larg pa ali, moin, dopi le klip Ma Douceur. Oué, oué. Nou la touzour travay ansanm ziska zordi. Oué. Donk, mi larg pa, an fin de kont, mi èm bien le koté kamarad. Oué, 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 oué. É moin, na vréman in bone konplisité avèk Fano. Donk, voila. Voila. Alor, nou va fé le morso la tout de suit, in. In, se morso ki di Lès amoin. Sé sa, Lès amoin. Lès amoin. Alor, dan se morso la, fo dir ke, bon, Christian sera, Malo, in, sera touzour a la gitar, moin, mi sera a la bas, épi apré, aou sera a la karann, mintnan, a la pèrkisyon, épi apré aou o shan. Dan se morso la, nou va aranzé in ti pé a nout fason, parske dan se morso la, ou na dé zarè, ou na dé dé solis a lintérièr. Oui, oui, lé in ti pé konpliké, sé sak mavé di aou. Voila. Sé sak mavé di aou. Épi apré, a in moman doné, ou mont dan demi-ton osi. Donk, sak nou va fé, nou va fé in ti pé pli sinp. Mé an tou ka, nou va éséy de gard la kadans de se morso la. Bien sir, bien sir. Sétadir ke... Sé in ségalov, kan mèm. Sé in ségalov, donk i fo rès dou, pa rapid. Voila, voila. An tou ka, avèk pa mal dakor de not a lintérièr. In ségalov ki fini mal, kan mèm, in. Oui, oué, oué, oué. Kan ou gard le klip, i fini mal, sa. Oué, oué. Kan ou gard le klip, mé le zan, zénéralman, kan i ékout la, in, i fé pa tro in kont èk sa, zot. I fo vréman ke la toush aou, é la ou sa ékout lé parol de sa la. Oui, oui. Mé kan moin, moin la ékouté pou la promièr foi, moin la pa antandu. Apré, kan ou fine ékout 2 foi ou 3 foi, sé la pou ékout lé tèks, lé parol apré. Sé sa, sé vré. Promièr foi, ou ékout la mélodi, é la mélodi, li lé kan mèm, i pran le desi kan mèm sir le tèks, in. Oui, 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 nou lé dakor. Oué, lé pa mové, la mélodi, in, kan mèm, in. Non, sé in mélodi bokou roshèrshé, avèk dé not ki sava in ti pé partou. Oué, oué, mon doi na zanpoul dedan, fors i fé la bas dopi talèr la, pou fé lé répétisyon. É mon voi. É out voi, a in moman doné, ou di konmsa, na pi la voi, in. Bin, sé vré ke Christian ki va rezoinn anou, Christian, é son non, in, Malo, li, li konésé pa osi la shanson di tou, di tou, di tou, di tou. Non, mé apré, sé Kanal Austral, mon vidéo. É moin osi, mi konésé pa la shanson di tou, di tou, é sé in shanson kan mèm asé konpliké, Tikaf, in. Voila, in. Konpliké, mé ou la fé la pèrkisyon dési, sa va, ou té koné le morso déza. Oui, moin lé alèz, moin lé alèz. Ou lé alèz dési, in. Nou sava tout de suit ? Nou sava tout de suit. In, parske Richard, ki lé a la réji de lot koté, i di ke tout lé pré. Nou repous la tab, nou sava. Nou sava. É apré nou vien. Mé la, normalman, nou doi èt bon parske nou la répété la shanson talèr, in. Oula, nou la bien répété, oui. Donk, normalman, nou doi èt bon, la. Dabitid, nou répèt pa otan, mé la, nou la répété omoin pandan omoin 15 a 20 minit, hein. Ah ben, i fo, pou éséyé. Oui, omoin, oui. Alé, lé parti, apré nou revien dan in ti instan. Shéri, ou lavé promèt amoin ke zamé ou noré kit amoin. Zordi, nou la fine séparé. Nout rèv, nout lidil la parti an fimé. Toutou, kan moin té kalin aou, ou rapèl, in ti bizou dan ton kou. Mi frison, kan out prénon mi fredone. Zamé, zamé, moin va oublié. Lès amoin, lès amoin, mi di aou. Lès amoin, lès amoin, mon toutou. Mi di aou. Lès amoin, lès amoin, oubli aou. Lès amoin, lès amoin, mon toutou. Mi di aou. Lès amoin, lès amoin, mi di aou. Lès amoin, lès amoin, mon toutou. Oubli aou. Lès amoin, lès amoin, oubli aou. Lès amoin, lès amoin, mon toutou. Mi di aou. Nou la signé, mé té pa réspèkté. Devan le mèr é devan Bondié, nou la fé sèrman, mé avèk le tan, le kèr anflamé, transformé an fimé. Nou la signé, té pa réspèkté. Devan le mèr é devan Bondié, nou la fé sèrman, mé avèk le tan, le kèr anflamé, transformé an fimé. Lès amoin, lès amoin, mi di aou. Lès amoin, lès amoin, mon toutou. Oubli aou. Lès amoin, lès amoin, oubli aou. Lès amoin, lès amoin, mon toutou. Mi di aou. Lès amoin, lès amoin, mi di aou. Lès amoin, lès amoin, mon toutou. Oubli aou. Lès amoin, lès amoin, oubli aou. Lès amoin, lès amoin, mon toutou. Mi di aou. Joué. Sa, Kanal Austral, sa. Merci Jean-Claude pour l'invitation. C'est là que c'est bon. On est encore là, ici, Bassin Labou, à Kanal Austral, hein, avec Kevin, avec Tikaf, hein, et dans cette dernière partie ou dans un instant, Tikaf, nou sa ékout, nou sa regard son clip, hein, Lès amoin, hein, Lès amoin alé, Lès amoin. Non, Rès aou la mèm. Rès aou la mèm. Rès aou la mèm, hein. Ouais, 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 ouais. Dan la shanson, li di lès amoin, mé ou pé rès la, lé bon. Ouais, ouais. Lès amoin, mé ou pé rès la. Voilà. Non, aou rès la, mi di aou. Aou rès la. Ah, d'accord. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Et donc, ben, sur cette dernière partie, mi va profiter, ben, pour dire les futurs projets. Donc, moin, mi mèt amoin in ti pé de koté. Ouais. É mi lès plas a madam. I paré ke sé li, madam, sa fé in ti solo, la, in ti shanson tou sèl, la. C'est ça, oui, un petit solo ke lé déza an kour. É ben, ke i a, mi dira pa plis parske i fo gard la surprise. Ouais. Donc, c'est toujours Sanji qui occupe de l'arrangement. Parol, sé nou. Parol, kom i di, sé nou, sé èl é moin. Donk, voilà, donk nou néna laranjman é bientôt nou sava an studio, ben, pou fé le rès. Dakor. É moin, moin néna in ot morso ankor osi. Zénéralman, mi fé pa sa, sétadir ke mi lès touzour in morso tourné pandan omoin in an, é apré mi anshèn in ot. Mé an fin de kont, kan moin té pou travay avèk Sanji, li la di amoin, « Té, morso-la lé bon, alon fé ali kanmèm, mèm si ou fé pa ali an clip, mèt ali an audio sur YouTube, fé tourn ali in pé sur lé radio, tousala. » Mi di « Ben, lé bon. » Mé avèk madam pou voir si èl té dakor, parske sé kanmèm in finansman. Donk, èl la donn amoin son fé vèr, donk du kou, néna son morso lé an kour, plis lé mienn. Ah, dakor. Néna bonpé de projé la, alor, hein ? Oui, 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 oui. Sé la promièr foi moin néna otan de projé, mé kan i s'agit de la mizik, La pa grav. Moin, mi di, sé la ke sé bon. Sé la ke sé bon, voilà, in ti koukou au gran kamarad David Oui, ben, mi oubli pa li. Oubli pa li, sé la ke sé bon, hein, voilà. Kom mi di, mi oubli pa ousa mi sort. Bien sûr, bien sûr. Sé li la èd amoin o débu. Ouais, ouais, bien sûr. Tikaf osi ki lé avèk nou. Tikaf osi, dé projé konmsa, néna dot shoz ankor pou fé la ? Oui, oui, donk moin néna dot shoz pou fé. Moin néna in ti maloya, dé troi ti maloya pou tapé osi, pou fé. É pi, ben, ékout, ben, ankor dé troi ti séga osi. Mé apré, nou la partazé osi, nou la pou partazé osi pou demoun. Voilà, donk, mi vé dir konmsa, oui, oui, mé ankor pa mal de shoz pou fé. Mé pti a pti, ouais, i fo pa non pli, kom nou di, kont d'èt gourman, voilà. Non, non, fé sak néna pou fé, é alon fé, voilà. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Alor, an tou ka, anou fé ankor, alor. Oui, Kevin. É jus pou terminé, lané proshèn, mi éséy alé in ti pé dan la kour dé gran. Hein ? Ah, ou lé déza dan la kour dé gran, ou sou sa, dan la kour dé gran, ou la, kèl gran, sa ? Non, mé mi vé dir konm bann machin, bann i di, « Ouais, ou va alé shé lé grann télé. » Ben, alor, anou, pa gran, nou, hein ? É osi lé gran, hein, non ? sé ke mi sa éséy d'organizé mon prop konsèr. Par moin-mèm, avèk in asosiasion. Avèk in asosiasion, parske si ou vé, akoz du covid, tousala, ben, ma rès in pé dan lonb. Sé vré ke moin na pa in morso ke la fonksioné, é moin lé in pé fatigé, mi diré aou, d'èt in ti pé dan lonb, donk ma éséy de kontakt in asosiasion pou èd amoin a organizé mon prop truk, pou pèrmèt ke lé jan i puis konèt amoin dé foi plis ankor. Bien sûr. Parske ben, sé vré ke nou la pa u bonpé de prestasion, mi lès touzour mon niméro de téléfone, mé bon, na trè pé d'apèl, donk mi rès in ti pé an rotrè, é sa, mi vé fèr an sort ke pa, Non, mé apré, i fo dir osi, Kevin, ke pandan sé dé zané-la, bon, tout lété in pé stopé osi, kanmèm, avèk sèt maladi-la, hein, Tikaf, hein. Oui, hein, donk, Oui, du kou, on est là, d'accord. i rodémar. Mé pétèt ke la, si ou lès out niméro de téléfone, lé jan pétèt va apèl aou in ti pé, non ? Ben, ou pé lésé. Oui, di amoin, du kou. Sé 06 92 86 32 04. Pou mariaz, batèm, kominion, anivèrsèr, mèm pou podiom, mèm si néna in ot shantèr i vé invit amoin, tousala, pou shanté, mi répon prézan. Dakor, alor, trè bien. Alor, Tikaf, osi in ti pé de prestasion, ou sa in ti pé partou, la, di amoin, la Oui, osi, hein. Bouj in pé partou, mé apré, moin, sak i vé apèl amoin, mi done azot, hein, le 06 92 24 64 38, Tikaf, voilà. Voilà, Tikaf, Tikaf. Koné mon tonton, té apèl Tikaf. Moin navé in tonton, frèr de momon, té apèl Tikaf osi. Ben, li osi lé désédé néna in bout de tan de sa, néna omoin in kinzèn d'ané a pé pré, pétèt in ti pé plis ankor. Hein, an tou ka, mi fé in ti omaz a mon tonton Tikaf osi, par la mèm okazion. Bien sûr. Hein ? Voilà, an tou ka, mèrsi bonpé, Kevin. Ah ben, sé touzour in ti big up pétèt la pou kèlkin. Ben, big up a Kanal Austral, mèrsi aou, parske a shak foi mi apèl aou pou vnir, ou répon amoin touzour prézan, donk mèrsi bonpé. Mèrsi a tout lékip de Kanal Austral. A la réji, a Richard ki té a la réji. Richard, ke lé a la réji. É ki la done anou in bon kou de min pou trouv tout lé not de bann shanson lé konpliké de morso la, hein. É ankor, sé la promièr foi mi fé an live konmsa, donk té ankor in pé pli konpliké, mé bon, la gingn an sort anou. Ouais, la proshèn foi, kan i vien konmsa, la domann Sanji d'anvoy la partision avèk, omoin konmsa, sa sra pli fasil ke d'alé kréé la mizik konmsa. Mani èk li, pétèt ? Ben, li té la la semèn dèrnièr. Oui, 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 mi koné. Voilà. An tou ka, Tikaf, mèrsi bonpé. In ti big up osi, hein. Ékout, ben, big up tout le monde é mèrsi Kanal Austral, mèrsi zot mèm, mèrsi lékip. Mèrsi tout le moun é mèrsi d'avoir, ben, akèy anou, akèy amoin. É sirtou, ben, moin lé fièr d'èt gran. Sé sa, gayar. Dakor. É mèrsi aou, Tikaf, pou le déplasman, parske sé gras aou ke moin lé la. Mon ami, moin lé la pou sa, inkièt pa. Donk, mèrsi bonpé. Mèrsi azot, mèrsi azot de nou sa manzé, parske la manzé la fini kui la, hein, parske zot dé la fé kui manzé, anfin, li pa tro, hein, Kevin. Non, non, fo pa lès amoin dovan la marmit. Non, la di konmsa, i fo pa lès ali dovan marmit, parske sinon li pran fé. Li pran fé, oui. Avèk Tikaf, ou té kuizinié avan, alor ? Oui, moin té kuizinié, oui, moin la fé, bin, 12 an laba, in péi laba, an Frans. Donk moin té kuizinié an Frans, oui. Ah, bin voilà, voilà, omoin konmsa, ou la rotrouv aou talèr, konm avion, otan de koup zépis la, mé konmsa, ah ouais, lé kuizinié, forséman. Oté, ah non, té gayar, té gayar. Voilà, hein, une émission, bien entendu, que je vais retrouver prochainement sur Kanal Austral dans nos émissions habituelles de cuisine, Petit Plaisir Créole, Grand Plaisir Créole. En tout cas, tout ce plaisir créole ki nou donn azot shak semèn sur Kanal Austral. Mèrsi bien, Kevin. Mèrsi bien, Tikaf. De rien, de rien. Allez, au revoir tout le monde. Allez, au revoir. Au revoir. À la prochaine. Et nous, bien entendu, comme d'habitude, nous retrouvons la semaine prochaine pour d'autres émissions de Parole d'artiste, bien sûr. Et puis, nou profit osi, konm ce soir, lorsque nou la anrezistré sèt émisyon-la, nou néna in ti pansé osi pou nout matant, hein, tantine Zaza, ki nou la kité, hein, Françoise Guimbert, hein, aktièlman. É donk Malboro osi, de lot koté laba, é avèk li, avèk tout lé pèrsone de Kanal Austral, tout lékip de Kanal Austral, tout lé jan ki kotoi Kanal Austral tou lé jour, konmsa isi, bin, nou donn nout kondoléans a tout la fami, épi apré, nou souèt ali in bon voyaz mizikal dan son au-delà laba, hein. É nou va fini avèk out klip, mé tout suit apré out klip, é bin, Malboro, ki lé la avèk nou é ki té avèk zot tout osi, li va fé in ti morso an omaz a tantine Zaza. Bien sûr, il faut, il faut. Le morso i apèl Tantine Zaza, hein, sé sa, Malboro, hein ? Tantine Zaza, le morso i apèl, hein, tout à l'heure, après le clip, d'accord ? D'accord, pas de souci. Lé bon, mèrsi bokou. Malboro. Lé bon, alé, nou rotrouv la semaine prochaine. Allez, à bientôt. Chéri, ou lavé promèt amoin ke zamé ou noré kit amoin. Zordi, ou la fine séparé. Nout rèv, nout lidil la parti an fimé. Doudou, kan moin té kalin aou, ou rapèl plan ti bizou dan ton kou. Mi frison kan prénon mi fredone. Zamé, zamé moin va oublié. Lès amoin, lès amoin, mi di aou. Lès amoin, lès amoin, mon doudou, oubli aou. Lès amoin, lès amoin, oubli aou. Lès amoin, lès amoin, mon doudou, mi di aou. Lès amoin, lès amoin, mi di aou. Lès amoin, lès amoin, mon doudou, oubli aou. Lès amoin, lès amoin, oubli aou. Lès amoin, lès amoin, mon doudou, mi di aou. Nou la signé, mé té pa rèspèkté. Devan le mèr é devan Bondié, nou la fé sèrman, mé avèk le tan, le kèr anflamé, transformé an fimé. Nou la signé, té pa rèspèkté. Devan le mèr é devan Bondié, nou la fé sèrman, mé avèk le tan, le kèr anflamé, transformé an fimé. Lès amoin, lès amoin, mi di aou. Lès amoin, lès amoin, mon doudou, oubli aou. Lès amoin, lès amoin, oubli aou. Lès amoin, lès amoin, mon doudou, mi di aou. Lès amoin, lès amoin, mi di aou. Lès amoin, lès amoin,